Selam, dostlar. Sun Tzu, büük bir general, askerlerin öndercisi, kendi kiyadında yazêr cenk için, savaş için, ani o asker, kim biler kendisini islää, hem dä duşmanını ii biler, o herzaman tarayacek cenktä. Ama o asker, angısı biler sadece kendisini, ama duşmanı bilmeer, ya da duşmanı biler, ama kendisini ii bilmeer, o bir kerä tarayacek, bir kerä taradacek. Kazanacek bir kerä, bir kerä kaybedecek. Ama te o asker, kim bilmeer ne kendisini ii, ne duşmanını ii, o herzaman kaybedecek. Bän düşündüm, ne gözäl bir fikir bizä dä. Diil sade askercilerä hem kim cengä gider, ama insannara hergünkü yaşamamızda da, ani biz dä, sevgili dostlar, bilelim kendimizi. Ne benim yannışlıklarım var, ne kaavi ii taraflarım var. Neredä bendä var zorluk, problema. Neredä bana lääzım yardım. Ne soy günahlarım bendä var. Hem dä bilelim başka insannarı da, dolayanımızda. Ozaman gözäl yaşayacez. Taa Sokrat sölärdi: "Tanı kendini." Buradan akıl çıkêr. Tanı kendini. Biz kendimizi bileriz mi, sevgili dostlar? Kendimizi bizä tanımaa hem bilmää yardım edecek Bibliya. Onda yazılı, ani hepsi insannarı yarattı Allah kendi simasına görä. Ama insannar günaha girdilär, da o için günah çeker insannarı cendemä. Bibliya söleer, ani hepsi insannar günahkär, da kazanêrlar sadece cendem. Ama taa Bibliya söleer, ani var Kurtarıcı Hristos, ani sever insannarı da geldi bu er üzünä kurtarmaa insannıı. Biz hristian olarak, gagauz türk hristiannarı olarak buna inanêrız. Ama Bibliya söleer taa başkası için dä, başka insannar için dä. Nicä dooru ilişki onnarlan kurmaa, nicä dooru musaafirlik, dostluk hem aylä yaşamasında yaşamaa. Allahın lafı lafeder herbir inan adamınnan, açarak ona eni dünneyi, açarak diveçlii. Şindi biz bu videoda yaraştırdık, uydurduk Sun Tzu fikirini hem Allahın lafından İisus Hristosun fikirini. Sevgili dostlar, siz beendiseydiniz bu videoyu, koyun layk, yapın repost, yazın komentariy da kalın saalıcaylan. Beendiseydiniz bizim videomuzu, yollayın onu dostlarınıza. Bizdä videonun altında olacek telefon numarası. Var nicä telefon açarsınız bizä. Ya da yazarsınız WhatsAppta, Viberda, Telegramda. Da biz dua edecez Allaha sizin için. Kalın saalıcaylan.